Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó lěe hwenu. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mǐ ko ɖo nyɔ̌nuzángbe mɛ, bɔ é nyí Lidosún ɔ́ sín azǎn 9gɔ́ ɔ́ gbe, ɖó nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, xójlámɛ lɛ́ɛ yědɛɛ nɔ́ nɔ zǎn mɛ, bó nɔ́ wlán, bɔ ayǐhɔ́n tɔn gbe ɔ́ yě nɔ́ ɖe tɔ́n, fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. É ko jɛ mǐ sí, é jɛ mǐ sí lɛ́ɛ hwe ǎ. Mǐ ná bɛ́ sín Matin Libre jí. É sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí aga ɖé hɔn mɛ ɖɔ mɛ jlé, sɔ́misɔ́mi sín ali nu ɔ́, mɛɖé jlájlá é kpo ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɖo ayǐ ɔ́ jí. Din ɔ́, lě e ka ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn wɛ, yě mɛ e sɔ́ alɔ dó jǐ, bó ɖo togán ba ná ɖu wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ e wú wɛ yě ná kɛ nu dó éhɔnmɛ bó ná ɖɔ xó nú toví tosi lɛ́ɛ é ɔ́, é nɛ́ nyí nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ gle sín akpáxwé ɔ́ nukɔnyiyi ná sixú tíin. È nǎ sɔ́ mɔ jangin jangin sɔ́ dó wa nǔ ɖo tomɛ kpódó akwɛ́zínkan ná lí dǒ kpó ɔ́, nɛ̌ ɔ́ é wú wɛ è nǎ sixú kɛ nu dó éhɔnmɛ. Wadagni-Talata kpódó Hounkpè-Hounwanou kpó ɔ́, yě we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná sixú kɛ nu dó xóta énɛ́ ɔ́ wú égbé. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí aga ɖé ɖɔ mɛ jlé, ényí ɖɔ è nǎ sixú tɔ́n, bó ná sixú yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖo gbe énɛ́ ɔ́ gbe ɔ́, wezun wɛ è nɔ kán, mɛɖé mɛɖé wɛ nɔ wa azɔ̌ tɔn, lě e è ka ɖo ayǐ ɔ́ jí, bó ɖo ayǐ ɔ́ jí húnhún wɛ gbɔn, bó ɖo mɛɖé jlá wɛ gbɔn. Brice Hondi, è kan xó byɔ́ éyɛ́ ɖo Actu Matin jí, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, lě e sɔ́misɔ́mi jlájlá ɖo yǐ gbɔn wɛ ɔ́, émí lɛ́ɛ mi tunwun. Matin Libre se ɖo nu tɔn, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é yi mɔ ɖɔ mɛ jlé, ɖo mɛɖé jlájlá sín ali nu ɖo Mɔ̌nɔ sín tokpɔn ɔ́ mɛ dɔ̌n, Wadagni ɔ́, é wǒ mɛ yě mɛ nyí agbɔnzɛ́n toxóɖɔ tɔn ɖo xá énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é mɔ alɔgɔ́ yětɔn mɛ, yě dó alɔ ɛ ɖésú titewungbe, xo ahwan kplé n'i, bɔ mɛɖé jlájlá sín ali nu jɛ́n wɛ nyí ɔ́, nǔ bǐ ɖo yiyi wɛ ganjí, bɔ Matin Libre se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, é yi tɛ yi mɔ mɛɖé mɛɖé ɖo tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ ɖo Mɔ̌nɔ kan mɛ hwenu e Wadagni é yi dɔ̌n élɔ́ ɔ́, Chabi Yayi wɛ a, kpódó mɛɖěvo mɛɖěvo lɛ́ɛ kpó, xójláma ɔ́, é ɖe ɖɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ɖo sɔ́misɔ́mi jlájlá ɖokpó ɔ́ sín ali nu ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé Lidosún ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, toví tosi è ɖǒ ná yi ɖe mɛjɔmɛfɔ, toví ɖagbefɔ ɔ́, è ɖǒ ná ɖe afɔ nɛ́ ɔ́, bɔ é zɔ́n lɔ, bɔ Wadagni-Talata sín yɛkan mɛ ɔ́, yě mɛ yě mɛ bó hɛn ɔ́, yě ɖǒ wěma bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ lɛ́ɛ ɔ́, è ko xo yě kplé, bɔ azɔ̌ nyí yětɔn, lě e è nǎ bló gbɔn é ɔ́, è ko sɔ́ ɖó tómɛ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ bɔ yě ko tunwun din, bɔ gbe énɛ́ ɔ́ gbe ɔ́, yě ná yi ɖe afɔ nɛ́ ɔ́, bɔ Matin Libre é sɔ́ ɖó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Matin Libre ɖokpó ɔ́, é kplá mǐ yi akpá ɖěvo xwé, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, jɔxwíxwí e è nɔ zán ɖo wɛndómɔ sín ali nu, bɔ é nyí internet énɛ́ ɔ́, din ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, Canal Box ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě sɔ́ nǔwiwa ɖé ɖó te, Canal Box Business wɛ yědɛɛ ylɔ́ ɖɔ, bɔ din ɔ́, jɔxwíxwí énɛ́ ɔ́, é nyí internet bɔ è nɔ zán ɖo wɛndómɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sín ali din é ɔ́, ɖagbe tɔn é wɛ è sɔ́ xwlé azɔ̌xwé ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ L'Événement du Jour hwɛ̌. L'Événement du Jour éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, ahwankpá mǐtɔn mɛ ɔ́, yědɛɛ din ɔ́, è wa nǔɖé ɖo fínɛ́ mɛ, ɖó mɛ ɖokpó ɖokpó 51 tíin, bó nyí ahwanzɔ́watɔ́, bɔ kan jɛ kan jí nú yě, ɖo hwenu e mǐ ɖe din é, bɔ yě azɔ̌ jɛ azɔ̌ jí nɛ́, ma mɔ a? Hǔn L'Événement du Jour é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɛɖé jlájlá sín ali ɖo Mɔ̌nɔ tomɛ ɖokpó ɔ́, L'Événement du Jour éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, Wadagni ɔ́, é ɖo nǔ ɖa ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú mɛ. Mɛ lɛ́ɛ sukpɔ́ bó nyi ahwan hoo ɖésú, bó ɖo gǔdo tɔn, bɔ xójláma ɔ́ se, bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Nǔ ɖěvo e xójláma ɔ́ se nɛ́ nyí ɖɔ mɛ jlé, alyannu e mǐ ná sixú mɔ ɖo gbe énɛ́ ɔ́ gbe bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, CENA ko ɖ'é wú mɛ, é ko ɖo sísɛ́ dó ayǐ ɔ́ bǐ xwíí jí wɛ, é ko ɖo agban énɛ́ ɔ́ dó wɛ lɔ xláxláxlá, bɔ é ko ɖo fí bǐ xwíí gbɔn wɛ. Hǔn, ma sɔ́ nú ado hu mi gbeɖé kpɔ́n mɛ, CENA ɔ́, nǔ e sín hudó è nǎ ɖó, bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, é ko ɖo mǐmá gbɔn ayǐ ɔ́ bǐ xwíí jí wɛ. Ayǐ ɔ́ jí ɖokpó ɔ́, Nicéphore Dieudonné Soglo, é ɖo mɛ bǐ da wɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, mɛ bǐ ní sɔ́ wěma dó gbǎ nú Wadagni. É ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ xójláma ɔ́, é se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Indépendant éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n ɔ́, é lɔ wá ɖɔ xó ɖokpó ɔ́ bó ɖɔ lé nǔgbó wɛ, lé alyannu tɛnmɛ tɛnmɛ sín hudó wɛ è nǎ ɖó ɖo gbe énɛ́ gbe ɔ́, L'Indépendant ɔ́, é mɔ CENA, bɔ é ɖɔ lé émí ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ gbɔn ayǐ ɔ́ bǐ xwíí jí wɛ. Bɔ Georges Anagonou ɖésú ɔ́, é lɔmɔ̌ nǔ e nyí nǔ bó nyí nǔɖugǎn ɔ́ nǎ wá nú Benɛ́ɛ to ɔ́ é ɔ́, é ko ɖo xó tɔn ɖɔ nú Benɛ́ɛ ví lɛ́ɛ, bɔ L'Indépendant ɖokpó ɔ́, é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mɔ̌ ɖokpó Kúfó kpó mɛ din ɔ́, Wadagni-Talata, L'Indépendant ɖésú ɔ́, é yi mɔ ɛ ɖo dɔ̌n, bó mɔ ɖɔ jlé nǔgbó ɔ́, lé ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú ɖo ayǐ ɔ́ jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó xójláma énɛ́ ɔ́ dó, bó ná sɔ́ Djakpata din. Djakpata éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é mɔ ɖɔ jlé nǔgbó ɔ́, lé é ɖo nǔ ɖa wɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe, bɔ lě e ka ɖo nǔ ɔ́ ɖa gbɔn é ɔ́, sɔ́misɔ́mi sín ali nu ɔ́, mɛɖé jlájlá ɔ́, ANIP ɖésú din ɔ́, é hun hɔn tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kɛ́ sín hwenu e mǐ ɖe din é. Jakpata é wɛ mǐ sɔ́ mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́ lé ANIP éhɔ́nmɛ tɔn lɛ́ɛ kɛ́ mɛ. Mɛ e ɖo nǔ xó dó nǔ wú ɖé alɔkpa ɖé ɖo wěma tɔn lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, ANIP din é ɖo gbesisɔ, bó ná ɖo azɔ̌. Jakpata ɖɔ énɛ́ ɔ́ cóbɔ L'Indépendant lɔ xúdo dó. Jakpata e jí wɛ mǐ ɖe é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé CENA ɔ́, alǐnnyánú tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ sixú mɔ, bó wa nǔ ná ɖo ali ɔ́, ayǐ ɔ́ jí ɔ́, é ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn má kpé wɛ. É lɛ́n dó alɔví nu, Jakpata tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé é yi 18650 mɔ̌, bɔ Jakpata tínmɛ ɖɔ mɛ jlé CENA ɔ́, é ɖo mǐmá gbɔn ayǐ ɔ́ jí bǐ xwíí bónú sɔ́mǐsɔ́mí ɔ́, é ná nyi dó ganjí ɖé jí. Jakpata ɖokpó ɔ́, é yi Godomɛ sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé yě mɛ nyí sɛ ama ɖɔ gbɛ́ta, bó ɖo LD Démocrates lɛ́ɛ sín ali nu ɖ'ayǐ, bɔ mɛɖaxó Nicolas Dɔnxɔsú lɔmɔ̌ ɖ'é mɛ é ɔ́, yě dɛ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé din ɔ́, émí ná sixú ɖo sɔ́mǐsɔ́mí éyɛ́ sín yɛkanmɛ ɔ́, émí jɛ Wadagni-Talata jí mɛ, bó ná sixú wa nǔ bɔ sɔ́mǐsɔ́mí gbenɛ́gbe tɔn é ná kpa mɛ kpowun, bɔ Jakpata é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Jakpata ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé Nicolas Dɔnxɔsú ɖo Godomɛ kan mɛ ká zɔ́ yi Kokokɔjí din ɔ́, UP le Renouveau mɛ mɛɖaxó ɔ́ yi jɛ agban dó kpowun mɛ, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé xóxó tɔn vo, din tɔn vo. É kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó, yě ɖe afɔ énɛ́ axɔ́súzángbe mǐ dó gǔdo wá yi é, bɔ Jakpata ɖɔ. Mɔ̌ jɛ́n Le Potentiel ɖésú é wá éhɔ́nmɛ, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, émí yi mɔ mɛɖaxó ɔ́ kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó mɛ, bɔ é ɖɔ lé fí e émí ɖe din é ɔ́, Wadagni-Talata gúdo wɛ émí wún klóbété dó kpowun bó sixú wa nǔ bɔ gbenɛ́gbe ɔ́, è yi sɔ́ wěma nú Wadagni-Talata, bɔ yě mɛ e nyí mɛ bó nɔ ɖɔ Démocrates xó ɖ'ayǐ lɛ́ɛ é ɔ́, yě wá yi ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ din ɖo Kokokɔjí sín yɛkan, bɔ Nicolas Dɔnxɔsú é wɛ ɖe nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ xójáma lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ dó nukplɛlɛ éhɔ́nmɛ. Mǐ ná sɔ́ Le Télégramme éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Élɔmɔ̌ é wá bó wá wlán nǔ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, xó e jí yě mɛ sɔ́ alɔ ɖó jǐ, bó ná sixú ɖu togán lɛ́ɛ ɔ́, yě ná zɔ́n é. Énɛ́ ko nyí glexó nɛ́, mɔjangin sɔ́ dó wa nǔ ɖo tomɛ, kpódó nɛ̌ é ka ná ɖó gbɔn kwɛ́zínkan ná lí dǒ wá kpó ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún, bɔ Le Télégramme éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí é. É yi mɔ Paul Hounkpè ɖésú, bɔ é ɖo éɖée jlá, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Paul Hounkpè din ɔ́, éyɛ́ sɔ́ gbeta gěgé ɖo toví tosi lɛ́ɛ sín nukɔn, bó dó akpá. Akpá e dó ɖo fínɛ́ é ɔ́, ɖi ɖɔ mlɛ́ntɛ́n ní vɛ́ nyí wiwa mlɛ́ntɛ́n hwetɔnnu. É wɛ Télégramme ɖɔ mɛ. Le Meilleur ɖokpó ɔ́, é wá tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé éhɔ́nmɛ ɔ́, é yi mɔ Wadagni-Talata, bɔ ɖo Atiɛmɛ dɔ̌n ɔ́, yě dɛ ɖésú ɔ́, yě ɖa nǔ ɖésú titewungbe. Mɔ̌ jɛ́n Paul Hounkpè ɔ́, é ɖo ayǐ ɔ́ jí, bɔ é ɖésú ɔ́, é ɖo éɖée jlá, bɔ azɔ̌ e ná wa nú to tɔn hwetɔn é ɖu gǎn é ɔ́, é ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ. Fraternité é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, ényí ɖɔ è nǎ yi ɖɔ xó ɖo mɛɖéjlájlá sín hwenu ɖo sɔ́mǐsɔ́mí éyɛ́ sín yɛkanmɛ ɖokpó ɔ́, Wadagni-Talata, yě mɛ nyí nyɔ̌nu lɛ́ɛ xo yě kplé ɖo Kandi fínɛ́, bɔ Laïnatou Traoré é wɛ ɖo énɛ́ ɔ́ wa wɛ, ɖo tito mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Label Kokari ɔ́ sín yɛkanmɛ, bɔ xójáma ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɔ̌ jɛ́n Chantal Yayi é ɖésú ɔ́, é ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú titewungbe ɖo ayǐ ɔ́ jí, bɔ xójáma lɛ́ɛ bǐ xwíí wlán égbé nɛ́. La Nouvelle Tribune é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ ɖɔ ényí ɖɔ è kpɔ́n tokplégbɛ́ta CEDEAO ɔ́ mɛ ɔ́, gɔnu énɛ́ ɔ́ din ɔ́, yiyi kpó wǐwá kpó ɔ́, nǔ xó dó nǔ wú kpɛɖé kpó lɛ́ kpó azɔ̌ titewungbe, bɔ gɔnu e nyí CEDEAO ɔ́ tɔn é ná wa é nyí, bɔ La Nouvelle Tribune é ɖɔ bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Wadagni ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é sɔ́ gbeta ɖésú titewungbe, bɔ nukɔnyiyi kan bɛ́ sín Dokɔ ɔ́, è nǎ xo, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ xójáma La Nouvelle Tribune ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. CENA ka ko ɖo sa ɖi wɛ mɛ, bɔ alǐnnyánú e xá ɖokpó ɖokpó ná ɖó hudó tɔn bɔ sɔ́mǐsɔ́mí ɔ́, ɖo tají ɔ́ wěma dó gba ná nyi dó ganjí ɔ́, é ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa wɛ loo. Le Matinal éyɛ́ tɛ́ fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, Wadagni-Talata sín yɛkanmɛ ɔ́, è nɔ sín agun ɖaxó titewungbe, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ wá, è nɔ xo nǔ xó, bɔ axwá nɔ ɖe nu, bɔ sɔ́mǐsɔ́mí mɛɖéjlájlá ɖo Kútɔ́nu kpó fí bǐ kpó ɔ́, é ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, mɛ e sixú sɔ́ wěma dó gbǎ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo yě xo kplé wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɔ̌ jɛ́n Nicéphore Dieudonné Soglo, élɔmɔ̌ é ɖo ahwan kplé nú Wadagni-Talata wɛ é nɛ́. Alǐnnyánú e ka nyí CENA tɔn bɔ é ná má kpé é, élɔmɔ̌ é ɖo azɔ̌ tɔn ɖo akpá tɔn xwé, bɔ xójáma lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ wɛ ɖɔ éhɔ́nmɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é jí, bó ná tínmɛ mi kpowun ɖɔ mɛ jlé bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín ali nu ɔ́, ɖě tíin bɔ è ɖo xixo wɛ ɖo Lomɛ dɔ̌n, yě ylɔ́ ɖɔ IHF Trophy, nǔ ɔ́ nyǐkɔ tɔn nyí énɛ́ mɛ, bɔ Guépards mǐtɔn lɛ́ɛ, yě mɛ ma ko ɖó xwe 20 ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖe nu, bó ɖo nǔ ɖa wɛ ɖo dɔ̌n ɖésú mɛ, yě ɖo nukɔn yi ɖó wɛ ɖésú, bɔ Matin Libre ɖɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nyɔ̌nu lɛ́ɛ din ɔ́, nǔ e nyí hudó yětɔn ɖo Kútɔ́nu é ɔ́, ényí ɖo mɛɖéjlájlá sín yɛkanmɛ ɖo sɔ́mǐsɔ́mí sín akpáxwé ɔ́, yě yi xwe bǐ xwíí ɖɔ nú Guy Mitokpè ɖo Kútɔ́nu, bɔ é ko jɛ tógló étɔn mɛ, hwetɔnnu ɔ́, mǐ ná kpɔ́n, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɔ̌ jɛ́n Anselme Amoussou, é ɖésú ɔ́, é sɔ́ gbe dó jǐ, bɔ yě hun jɛ dó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta lɛ́ɛ ɔ́, lě dó wɛ zɔ́n bɔ yě ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é ɖɔ, bɔ Matin Libre se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn éhɔ́nmɛ tɔn tɔn mɛ. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔ e xójáma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu éhɔ́nmɛ nyɔ̌nuzángbe lídósun ɔ́ sín azǎn 9gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi e jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Sin nɔ kpo ɖo dɔtɔ lo cóbɔ è nɔ mlá tɔkaká nɛ́. É yi sɔ.